Ke fakahiku aki ha tautolu a tau vala tala tutupu, kua lahi e fiafia he tau mamatua matua he motu i ne afi, ha kua liu fakahoko e kai fiafia faka-Kerisimasi fakamatapatu he lotu Katolika. Kua maeke ke fakahoko ke he kaina he Komisina Tokoluga ha Niu Silani mo e fakamatalahi e tau fekau he aho. Kua kamata mo e tau kupu fakafeleveia mo e fakamonuina he matua ko Hafe Vilitama, tuku atu foki falu fakamatalaaga mai he tau hukui he lotu Katolika mo e tau hukui mai he tau matua fuakau he motu. Ko e fakaholoaga nei kua talahau he taha matua ko e nofo mau, amanaki a ia ke hoko ke he aho nei ke fiafia auloa mo e tau kapitiga nākai mahani ke kitia tumau. Lahi e fiafia ha kua moui, ha kua maeke ia au ke toka e tau fekau oti haaku a kaina. Ka e hau au ke fiafia, ha ko e mena taha ni au ke fiafia ai. Lahi e fakaaue ha kua fua mitaki e aho nei, ke o mai ai a mautolu ke fiafia ki nei. Ko e lahi au he tau nei he hoko mai au ke he fonua nei, to lahi mitaki, to lahi foki e fiafia. Ka e ka mena ni ne lekua ai, ai ko e mena inu au ke inu taha tama kalasi uaina ka ha ke fiafia mo e tau fuakau ne fae lologo ka ha. Ka e pete ni a ia, fiafia agaia ni au mo e tau fuakau ne fae fiafia ke he mena he aho. Ke lahi fakaaue, ha kua pihia e ha lautolu a tau utaaga he tau nei. Ti liogi ni a mautolu foki ke monuina e Kilisimasi mo e tau foou. Ti pihia foki ke he tau tau ne galo agaia foki, to liu ni ke feleveia e tau aho nei. To tahi mitaki he tauteaga pihia. Kua taute, ka e taute a ka hafi. Tuga kua kamata e. Ti taute tumau, tau magaaho oti. Ke mo e mena fiafia, ke mo e mena ke hikua e tau matua fifine a Niue. Lahi e fiafia he magaaho nei ha kua fakalataha ai e mautolu e tau mamatua oti. Ko e matua fifine nei kua lahi e fiafia, ha kua teitei tuai ke 85 e tau tau he momoui. Ko e taha e mitaki, malolō e tau tino, liogi ni ke he Atua ke foaki mai e malolō ma mautolu ke hoko e tau ka hau, mo e tau tau ne galo agaia. Ka e momoko he tau tupuna ne ta mai a mautolu, kua momole atu a lautolu. Ai iloa kua fai mena pihia nakai he tau tau kua mole atu ki tua. Kua momole atu tuai e tau mamatua, ha nei kua moua e mautolu e fulufuluola ke he motu ha tautolu. Ole ni ke he Atua ke foaki e malolō, monuina e Kilisimasi mo e tau foou kua hagaao atu a tautolu ki ai. Lahi e fiafia ha mautolu ke he magaaho nei, ha kua o mai a mautolu ka ha ke fiafia ki nei mo e evaeva fakakū ke he magaaho nei. Ai ti nonofo he kaina ka ha ke taute e tau fekau, po ke o atu ke he tau vao tuga ne fa mahani ke. Manatu ke taute tumau e tau tauteaga pehē, ke lata mo e tau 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 ma tau fifine he motu. Tuga au e ka ha kua teitei tuai au ai ke tea e tau fā. Ka kua hau tuai he aho nei ka ha ke koli. Monuina e Kilisimasi mo e tau foou. Amaamanaki ni ke monuina e Kilisimasi. Toka ai ni moli ni ka ha ha i ai e tau mena fiafia he tau magaaho fakamuli ne manako a tau tagata ki ai. Ka e amaamanaki ni ke fiafia mai loto matagi. Fiafia mai loa e mena ka tau. Aua e ke fiafia fakahana vagaoa. Ai fia loto au ke logona kua fai taha kua pakia ke he tau puhala tū. Ka kia leveki ni he tagata haana moui he fano he puhala tū, mo e ua inu lahi ke he tau mena fiafia. Inu fakalatalata, manatu e kaina, manatu e magafaoa. Momoko foki falu ha kua momole atu falu matua, ka e amanaki ni ke monuina e tau fiafia. Ko e aho foki kua lologo mo e koli ti kai fiafia ke kamata aki e magahala. Fiafia Kerisimasi.